Aya tlapoka. Kanika tlapo. Ya hay un cabulito, ¿no? Se cuenta que le maté mamá. Como que no me quitas. Como que Ándale. Pa kampa tikneki limón? Okey, ma pa kampa inakastlan, pa kampa ya. Domingo. 7:20. Bueno, o sea, de hecho, un regalo. Xontlakoua pa kan tipe Gudelia. Xontlakoua. Xkonkoua Sabritas. Ajá. Xkonkoua, mas san katl yej. A ver, con la fe. Ya sé. Guarda. Puro limón tikuas, ¿amo? Yen xkua ke mas katl. Ne kan tipe Gudelia xkinemaka Sabritas. Sabritas. Niman chikulita. Ya. En esto está más joven que Por eso no te vestías ya, no te vestías la que no. No te vestías ya. Oye, despacito. Tlaxkaloua notía, kitoua. Tlaxkaloua notía, kitoua. Yo una vez. Sí, ya, pues. Tos kine noprimo, noprimo uel amacha, yo una vez. Tiaue, pues, nikito ke kan manteca. Tenemos dos este día, ¿cuál? ¿Se puede casar? Aman yotikitak kuak mitsasiskia, mas tokenon. La primera vez ya kito. Pues sí, kito, se ne kontika aprenderoua. Pues sí. Ya pues nada, no segundo, no segundo, tipo. Ya no, corona y noche. Sí. Bueno, toda la hora. Ya todo, primo. Ne kan comisario, no kan la ña loka. Ompa kichia. Note kan comisario. Note kan comisario. Ah, kan xoniaj porque ne campo santo. Axa, kana como yokikou noxochi notía, como panes kon aki. Me tenía que preguntar mi papá, mi mamá, pero bueno, mis Ándale. Ye nikan ahí está, san para ni mas, ye nikan, ye kon la manyaka. Ay, regidor segundo. Mantsiuan otlakuato. Onikili ma tlakuati. Así que son.